Laj kaltik xa jutuk ti ta swenta ta sk'an ta jeltik jnopbentik, ti k'u x'elan xu' ta jelel xa jutuk ch-ech'uk li jkuxlejaltik li' ta sba banamil. Pero ma'uk no'ox ta k'u x'elan ta jel jnopbentik tsk'an. Ta sk'an noxtok ti ta jel k'u x'elan jtaleltik o k'u x'elan ta jnopbentik y k'usi ta jpastik batel ta jujun k'ak'ale. ¿K'u yu'un chkalboxuk jech? Chak k'uchele boch'otik yu'un chtoyik batel li' ta sba banamile, oy k'usitik tspasik ti yantik jchi'iltaktik o jkotoltik bu'utike oy mu'yuk chjelo ta joltik, oy mu'yuk chjelo ta jnopbentik ti ta skoj ja' o jech ta jpastike xu' chjel batel li jkuxlejaltike. Y ja' un li k'usi mas ts'uts'in ta ban bak'intike k'usi ja', oy oxib li k'usi tsk'an ta jpastik, ta jeltik el jutuk jnopbentik y chlik jkuxlejintik batel ta jujun k'ak'al. K'alal ja' to yorail to, k'uchel laj kal ta jten, mu jmalatik jtatik epal jabilal y ja' to te chlik jnoptik: k'u yu'un mu jpas jech, ay, k'u yu'un ti ja' to jech ta jel jnopben, xijchiutike. Ja' lek ti yo' to xbu' to ku'untik ta ore jpastik batel. Jun li k'usi tsk'an ta jeltik ta ore: mu jnoptik ti jun abtelal bu oyotike sbatel osil ti oy o. Ja' jun bokolal ti k'usi o jun nopbenal ti ben ep jchi'iltaktik ja' jech'elan ta snop y ta spas. Y jun lekil chanumtasel chak'butik ta ilel un li k'u x'elan jkuxlejtik ta ore. Boch'otik lok'emik batel ta sa' abtel ta yantik lugaretike, ta yantik lum bu oyik batele, chilik ti oy boch'otik snopojik ti sbatel osil oy yabtelik, te xo'ox abtejemik tal ta jun lugar, mas lek chkalboxuk ak'elik ti laj jkuxlejin jtuk li ach' to k'alal lik skotol li bokolal ta swenta ti li chamel lok'em tale. Bu chi'abteje oy jayibikuk ti te xa ono'ox oyik ta x'abtejik, y ta skoj k'usi k'ot ta pasele itsul li k'u yepal tak'in ch-ochanan tal, k'u x'elan ta xich' chonanel k'usitik, skotol k'usitik yantike. Itsul skotol li k'u yepal tak'in ch-och ono'ox ta jujun u, ta jujun k'ak'al, ta jujun semana. Y ja' yu'un la stuch'ik abtelal ta epal bu ta chop k'u x'elan oyananik, y yich' lok'esanel ta yabtelik jayibikuk ti boch'otik te ono'ox nopen xa ch-abtejanik tal, y oy boch'otik laj yich'ik lok'esel ti oy xa ta 14 jabil te ch-abtejike. Epal jabil xa te oyik. Ti k'alal mu'yuk anopoj k'u x'elan ti yu'unuk anopojuk o, ja' no'ox: bueno, oy to kabtel, ta semana chkich' jtojol xtok, mu jna', chkich' 600, 1000 pesos ta semana, bueno, be'kutik to, jmantik li', jlajestik li'. Y ja' jech'elan jnopbentik ep boch'otik jech chk'ot ta pasele, chlaj xa el pero ok'om oy xa jtojolil, bueno, ja' jech'elan. Y mu'yuk tsnop k'u x'elan xu' stun ti stak'ine, ja' no sna'oj ti jech, ba'i ta xi'abtej te, oy, ta xtal, ta xtal, ta xtal, y chk'ot jun k'ak'al ti chal: ilaj, mu'yuk xa abtel, o tal jun bokolal o mu jna' k'usi xu', ak'o oy xa k'usi jeloben tal ti ta jkuxlejaltik li' ta ore, xu' jnoptik ti laj xa jkuxlejintik skotole. Pero ta melele ji'i, ti me ech' el li k'u x'elan ta ora li chamel li' ta ore, mu jna'tik k'usi jmakojtik tal ok'om cha'ej. Ta yorail k'alal li ech' li sba muk'ta k'op ta bo'onej ta jabil 1914, y k'alal to ilaj li sba muk'ta guerra la sbiine, ben ep itsul tak'in, ben ep itsul abtel, mu stak' xalok', mu xko'laj jech cha'abtej o chaxano k'u x'elan normal sbinoj ta jkuxlejaltike. Y ep k'usi xu' jech jmakojtik to tal li' y ti chk'ot ta pasel ok'om cha'eje. Y ti me anopoj bo'ot ti sbatel osil oy ababtel o, mu'yuk chana' snak'el jutuk li atak'in, mu'yuk chana' snopel k'usi chapas xchi'uk li atak'in. Ja' no'ox li tal o cha'i, kuxulote, jsa'tik li refrescoe, jtuntik li Sabritae, jve'tik li k'usi sk'an ko'ontontik, ti ak'o me noj jch'utik. Pero ta jsa'ilantike, ja' un ti chijk'ot o ta jun k'ak'al, ¿k'usi ta jpas un? Mu'yuk tak'in, ¿k'usi chive' un? ¿Bu ta jta stojol un li k'usi ta jtun ok'om cha'eje? Yu'un jnopojtik ti sbatel osil oy li abtel, y ja' jun nopbenal li k'usi tsk'an ta jeltik jkotoltik, ti mu xanop me ven lek chbat ek ababtel ta ora, me ven jun yutsil ta j'ech'el ti ababtel ta ora, mu xanop ti sbatel osil o te oy li ababtele. Tsk'an chanop, k'elo k'u x'elan, ti ja' xchibal li k'usi ta jk'an ta jel jnopbentike. Chano snak'el atak'in, chano sk'uxbinel atak'in. Ma'uk no'ox tal o xava'i ti me yu'un 1000 pesos o 600 pesos chata atak'in ta jun semana, y yu'un 600 pesos al o lajem avu'un ta jun semana. Ji'i, me mu xvu' ta j'ech'el ben ep chnak' avu'une, pero nopo ti nak'o 100 pesos uk ta semana y 500 pesos uke tuneso sventa ave'el, tuneso ta sventa k'usitik ta xtun avu'un ta jujun k'ak'al. Pero tsk'an ta jchantik el snak'el ta juteb ta juteb jtak'intike. Y ti ak'o oyuk bu jpat o ko'ontontik ta ts'akal me oy k'usi k'ot ta pasele, pero ma'uk toj ben abul jba chka'i jbatik: k'u x'elan chikuxi, bu ta jta tak'in, bu ta jk'ex. Jna'ojtik la tsalun ti', pero oy jnak'oj jutuk ti', ja' jtuntik te. Ja' li xchibal k'usi tsk'an ta jeltik ta sventa. Yoxibal, laj kal xa ti mu jnoptik ti yu'un sbatel osil ti oy o li bu oy kabteltik bu oyutike. Ak'uk xa ono'ox anegocio atuk, xu' ta jun k'ak'al ta anil xk'ot xch'ay stojol o tsulul xa stojol o mu xa xlok' venta li k'usi ta xachon noxtok, ja' yu'un mu xanop ti te oy o. Entonces chano snak'el un ti akanal ta xkome. Pero yoxibal ma'uk no'ox xanak' li akanal o li atojol ti k'u yepal cha'abteje. Chano sjolintasel, ma'uk ti yu'un k'ajomal jchop k'uxi xu' xajolintas o ti chaval bueno chkak' ta jk'ex jtak'in. Y chjolin ku'un ta mu jna' 5, 10 por ciento ta u li jtak'ine. Ma'uk no'ox jech xu' jolintastik li jtak'intike, xu' ep ta chop k'uxelan jolintastik. Li muk'tikil jk'ulejetike k'uxelan ta spasananike, ta smananik jujun lek ti ta muk'tikil empresaetike. Vu'utike yik'al mu to jtatik van el te, ma'uk chkal mu xu' ku'untik, xu' ku'untik. Pero tsk'an ta oyuk boch'o xchanubtasutik k'uxelan, oy bu plataformaetik xu' xij-ochutik noxtok ti sventa xu' xa, ta kaxlan k'op chich' alel chich' pasel invertir li jtak'intike, ta xkak'tik ta jolintasel li jtak'intike, oy bu xu' xij-och. Pero tsk'an chkich'tik chanubtasel ti k'uxelan xu' chij-ochutik el noxtoke. Pero likkutik ta k'usi mas k'une un li vu'utike me mu jna'tik stunesel mas yan to sba li tecnología k'uxelan tsjolintasel stak'inik yantike. Xu' jolintastik ta k'usiuk ta jmantik ti mu sna' sok, stak' te nak'luk pero chachon ta ts'akal noxtoke. O mo'oje jamo junuk avunin negocio ta k'u yepal la anak' xa tal, mu jna', tik'o batel ta ajol, ta jun jabil ta jpas ahorrar, ta jchabi, ta jnak' jtak'in jun jabil. Y k'u yepal xnak' ku'un ta jun jabile ta jam jun negocio chu' y ja' te chjolin batel li atak'in. Porque mu'yuk stu noxtok ti jun jabil ti anak'oj atak'in y ja' no jech anak'oj, och tal, xlok' xchibal jabil y ja' no jech anak'oj, xlok' yoxibal jabil. Ak'o ch-epaj, ch-epaj bateluk pero mu'yuk chjolin. Ja' lek tik'o ba ta ajol, ta jnak' jtak'in ta jun jabil. Jun jabil ta jnak' li jtak'ine, k'u yepal xnak' ku'un, stsob ku'un ta jun jabile. Ta jtik' ta jun negocio. La atik' xa ta jun anegocio, ora chjolin batel. K'uxelan chjolin tal avu'un xtok un ti ta anegocioe, ma'uk te no'ox nak'luk avu'un, tik'o ta yan negocio, ep negocioetik k'usi stak' jpastik ti ta jkuxlejaltik li' ta sba banamile. Vokolal ku'untik bak'intike ja' ti oy jtot jme'tik mu'yuk la xchanubtasutik tal ta chonolajele. Oy jayibuk ti nopem xa'iik li jchi'iltaktik ta xchonolajik, ta skotol k'usuk abtelal ta spasik batele. Pero ma'uk li k'usuk bolchontik batele, ja' li jun k'usi kom ku'un ta slikeb ta xkal ta sventa. Xu' chib k'uxelan xata li k'usi chak'an chak'ot ta akuxlejale, ak'ulejale. Xu' ta lek k'unk'un cha'abtej batel, chasa' batel ta lek, mu'yuk chabolchon k'usitik chopol, k'usitik mu'yuk stu, k'ucha'al li chopol vomol, li drogaetik, me puro armaetik o k'usitik yantik xu' xachon batel. Mu persauk, xu' jtatik batel ta k'unk'un, yik'al van chich' jutuk mas tiempo ku'untik. Pero ta k'unk'un y xkuxet avo'nton chak'upin buyuk chaxanav, mu'yuk boch'o k'usi tslo'iltaot gente ta k'uxelan chata batel ak'ulejal. Y ja' yu'un xu' jtatik batel ta k'usiuk un ti ta jchontik que lek, que ma'uk chopol, que ma'uk yu'un oy xchukelal li k'usi chachone. Xu', y ja' jech-elan xu' ta jolintastik batel un li jtak'intike. Yik'al van ma'uk k'un un ti xjel li jnopbentik jech chak k'ucha'al li'e. Pero me chlik jpastik batel ta k'unk'une xu' ku'untik ta xlekub batel mas un li jkuxlejaltike. Li k'usi mas tsots sk'oplal ta jk'an chkom ta jol ta ko'nton li jkotoltike ja' ti mu xanop ti sbatel osil te oy o li avabtel bu oyot ta orae. Ti ma'uk ta skoj yu'un lek chavich' tojel, lek, chalik ta kaxlan k'op, cómodo oyot te bu oyote, mu xanop ti yu'un sbatel osil jech oe. Oy xu' k'usi xk'ot ta pasel ti anil chmak, anil chlaj, anil chavich' nutsel lok'el ti ta avabtele. Y bu chata stojol ave'el ok'om cha'ej ti me mu'yuk anak'oj atak'ine, ti me mu'yuk chajolintas li atak'ine? Ja' yu'un mu jkixtantikuk, mu van toj jboltunestik li jtak'intike. Ak'o jchantik stuk'ulanel batel sventa mu abuluk jbatik ok'om cha'ej. Jchi'iltak, me oy stu chava'yik skotol li k'usi ta xkal li'e, tunestik batel, jpuktik batel li video li'e sventa ak'o sjel snopbenik el li jchi'iltaktik eke. Y jel jnopbentik ta jkotoltik, jkolta jbatik, me oy k'usi junuk abtelal oy avu'un, oy k'usi xavojtikin ti ja' xana' vo'ot ti tsk'an ta xka'i eke. Kalbe jbatik, kak'be jbatik jna'tik li k'usi tsk'an ku'untike. Sventa ak'o ch'iikutik batel vu'utik li tsotsilutike y jeluk batel li jkuxlejaltike. Ma'ukuk te jech chijkom o li k'uxelan ch'iemutik tale, sta yorail, tsk'an sta yorail ta jelel jnopbentik batel. Jkolta jbatik ta jkotoltik me oy stu chava'ik k'usi chkal. Ju yan velta chkal, me ach' to lak'el li video li'e o yantik video jmuyesoj, y paso aba suscribir ta jkanal, puko batel, albo batel achi'iltak ti ak'o sk'elik, ti ak'o jchantik batel k'uxelan xu' xkuxiutik li' ta sba banamile. Me te kuxulutik, jk'el jbatik ta yan video.